Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai lu bơ̆n đei pơjing hăm 'bar pah măt lăng tơ gah anăp. Lu bơ̆n mưh lăp oei gơh hue lăng tơ gah rŏng, mă lei rŏ lăng hăm tơdrong juăt hmă kơ akâu jăn, tơdrong lăng tơ gah anăp 'bônh hloh hăm tơdrong nŏng kơ hue lăng tơ rŏng. Mă lei, mưh lăp lăm tơdrong arih, lu bơ̆n đei 'măn lơ dêh jơ năr wă lăng gah tơdrong so hăm dôm tơdrong kăl kơ achăng tŭk, mă ưh kơ đei tơdrong lăng păng bơ̆ jang kơ rok trong tơ anăp kơ kơdih. Năr 'nâu, năr 28 khei 1 sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih, kơ̆l 'bai: 'Nĕ kơ hrăn lăng tơ rŏng. Ơ lu bơngai mơ̆ng, tơmam teng neng re roi tơbăt kơ ŭnh sa đei pơih bơih, apinh đĭ đăng chơ̆n jơhngơ̆m lăng hơmet tăp dăr păng lĕch weh pơm kiơ̆ kơ bơtho. Re kơtơ̆ng roi tơbăt đơ̆ng lua hơdai hăm re tơgiĕp tơbăt kơ ŭnh sa hrơ̆ng hreng pơm kơ inh thar iung đơ̆ng yơng. Jơ tơ'bôh 'bơ̆t tơklă 2 jơ pơge. Ôi ưh, yua kơ liơ tă kơ măng 'nâu? Lu nhôn oei lăm giĕng pơthi tuch luch oei hiơ̆k pơngơ̆t dêh. Inh kăl kơ pơm kiơ 'nâu, kăl kơ chĕp ba kiơ 'nâu? Trong năm gĭt kăl hloh kơ bơngai hŏk hnam trưng ataih kơ hnam dơnŏ thoi lu nhôn lăp jơ̆ minh kơdŭng hăm hla ar kơdih kâu păng minh pôm kơmăy tinh. 'Nhŏng mă wei tơm khul pơwei anih hnam tơ̆ng nhôn đei ôr re: Kơdâu lĕch tơ 'nguaih mă tĕnh, kư̆ kơ năm tơpăt lĕch tơ 'nguaih. Mă lei, na kơmăy tinh oh? Ưh kơ mă lei kiơ ôh, kơdâu tơpăt lĕch tơ anih lê̆ gre, ưh kơ đei chĕp tơmam kiơ hloi. Hơwơl hơwang, inh tah jơ̆ng lăm chơkhŏ, hrŭk hăt hot ao hơ'bơ̆l na yak hrĕng kiơ̆ bơngai wei tơm. Kơ̆l ngok inh tơtăm păng hli tơrơ. Inh kơnhăm yak trong kiơ̆ kơkung, mă hrĕnh mơ̆t hơdai hăm khul bơngai oei ngơ 'ngap tep păng hli tơtăm ưh kơ phara kiơ kơ inh. Lu nhôn đei dang kơ 10 phŭt wă yak kiơ̆ kơ trong năm lĕch hlôi păng năm truh tơ anih lê̆ gre, jơ̆ anih pơpôi kiơ̆ kơ bơtho. Tơ lăm anih hnam oei lăm hnam trưng, re tơgiĕp oei hrơ̆ng hreng hơdai hăm re kơtơ̆ng tơdu 'măng păng nơ̆r bơtho đơ̆ng dôm lu bơngai bơ̆ jang. Bu noh lăm khul bơngai tơpôl ôr pơret: Ô lôch, hla ar inh, kơmăy tinh inh! Lu nhôn thĕng hrĕh lăng băl, hlôh khan tơdrong hli tơtăm 'noh kư̆m jơ̆ tơdrong hơdai kơ đĭ đăng. Lu nhôn ưh kơ băt pơm thoi yơ tŏk bŏk măng pơyan tơngiĕt thim 20 phŭt dơ̆ng. Tuch luch, bơngai pơwei anih hnam oei kư̆m 'bôh, sư hiĕk păng pơma: Bơnê kơ đĭ đăng đei hrĕnh tĕnh pơm kiơ̆ thoi bơtho tơ'bôh. Noh hei jơ̆ jơ pơjuăt yak hlôi dah đei ŭnh sa, apinh tơdrong mơnat yua kơ đei pơjuăl tơdrong tep đơ̆ng lu bol. Mơ̆ng truh tơ âu, minh 'bar 'nu bơngai lăm khul thar nhơ̆m, yua kơ hli tơrơ, yua kơ tơchĕng tơtăm, yua kơ kơdih 'nao hlôi kơ minh tơdrong hli krưp ưh kơ đei băt hơdrol. Bơngai pơwei pơtrơp: Lu bol athei 'blŏk răk tơdrong 'nâu, rim wơ̆t đei tơbăt ŭnh sa lăm anih hnam oei, tơdrong blŭng a jơ̆ kơdâu hloi tơ 'măng, đơ̆ng rŏng kơ noh, yak mă hrĕnh tơ gah anih pơpôi đơ̆ng trong yak hlôi, yak tơpăt, ưh kơ hue lăng tơrŏng. Dah bol lăng tơrŏng, 'nhui păng ŭnh gô pơm kơ bol ưh kơ đei băt trong năm, păng bol gô anat kơ lĕch hlôi tơ 'nguaih hloh. Mă lei, gah kơmăy tinh, hla ar, tơmam oh lei thoi yơ? Minh nơ̆r pơma đei re. Kơplah ayơ ŭnh sa đei pĭt, păng tôm tơdrong đei hơđơ̆ng, lu bol gô gơh wơ̆t brŏk wă iŏk tơmam kơdih. Đĭ đăng tôm tơmam đei ưh kơ gĭt hăm tơdrong arih lu bol. Pơwei tơdrong arih, lu bol oei đei đĭ đăng. Mă lei, wă kơ gơh pơwei tơdrong arih athei 'blŏk, ưh kơ gơh hue lăng tơrŏng. Nơ̆r pơma đơ̆ng bơngai pơwei anih hnam oei nŏng kơ kiơ̆ inh đĭ lăm dôm giĕng đơ̆ng rŏng noh: ưh kơ gơh hue lăng tơrŏng. Inh thar 'blŏk truh tơ akăn 'bok Lot, minh 'nu bơngai lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Klo akăn Lot arih lăm pơlei Sôđôm kơnê̆. Wă phak tơdrong yoch đơ̆ng kon pơlei Sôđôm, 'Bok Kei-Dei đei wă pơrăm pơlei. Kơplah 'bok Lot minh wơ̆t dơ̆ng ưh kơ 'maih weh tơ nai, yua kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat tơpăt, Kră Yang đei dui klo akăn 'bok Lot hăm 'bar 'nu kon drŏ-kăn kơdâu hlôi kơ pơlei adrol kơ sư chro ti pơrăm. Blŭng a chăl 19 trong 16. Linh jang Kră Yang pơkă: Kơdâu ôn bĕ, wă pơklaih tơdrong arih, 'nĕ pă hue tơrŏng, păng kư̆m 'nĕ chă pơdơh tơ anih lăm thŭng. Athei kơdâu tŏk tơ kông, kơnh hli kơ ih lôch. Blŭng a chăl 19 trong 17. 'Nĕ pă hue tơrŏng, mă lei akăn Lot hue lăng tơrŏng, na akâu sư jing pơtŏl 'boh. Thoi Blŭng a chăl 19 trong 26 đei chih. Yua kơ liơ? Yua kơ liơ akăn Lot đei ưh kơ chu mơ̆ng kiơ̆ kơ nơ̆r linh jang bơtho tơ'bôh? Yua kơ liơ akăn Lot đei hue lăng tơrŏng, na jing đei chu pŭ iŏk tơdrong thoi noh? Inh đei jet kơdih, lei akăn 'bok Lot hăm hli tơrơ, hăm đei tơchĕng dah hmach kơ tơdrong kiơ, đei ba truh tơdrong hue lăng thoi noh ưh? Dĭng truh kơplah inh đei hlôi tơ'bơ̆p măng pơjuăt tơdrong, wă kơ gơh yak hlôi kơplah đei ŭnh sa sơnăm noh. Kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong kơnê̆ truh ưh kơ băt, mă khan đei tơ'bôh athei năm tơpăt lĕch tơ'nguaih, inh 'bôh kơdih oei wă oei 'bơ̆t doh, mă đei tơ'bôh ưh kơ gơh hue lăng tơrŏng. Inh 'bôh kơdih oei minh wơ̆t dơ̆ng, oei pơhiơ̆, oei tơchĕng. Jơhngơ̆m inh oei đei hue lăng tơrŏng, yua kơ inh oei hmach păng hli tơrơ. Inh hmach yua kơ dôm tơdrong kiơ kơdih athei lê̆ doh tơrŏng, păng inh hli kơ tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng oei gô tơ anăp. Na inh băt kơnăl lăm trong yak năm hơdai hăm Kră Yang kư̆m thoi noh. Inh kư̆m ưh kơ wă hue lăng tơrŏng dơ̆ng. Inh ưh kơ kăl kơ đei hrăn pơma kơdih gah dôm tơdrong pơdrơ̆ng yoch glăi đơ̆ng kơdih kâu, hrăn ưh kơ hiôk gah tơdrong pơgơ̆p pơchah dah hmach gah dôm kơ jơ đei hlôi hiong. Inh rŏ lăng gô ưh kơ jing pơtŏl 'boh thoi akăn 'bok Lot dah hue lăng tơrŏng. Mă lei inh gô đei đom lăm tơdrong so sơ̆ hăm dôm tơdrong đei hlôi bơih dah Kră Yang oei wă chih pơtrơp hơ'mon đơ̆ng inh. Loi kơ minh sơnăm đơ̆ng rŏng kơ măng pơjuăt lĕch hlôi đơ̆ng tơdrong kơnê̆, lu nhôn đei minh wơ̆t dơ̆ng đei akâu lĕch tơ'nguaih kơplah kơtơ̆ng tơgĕp tơbăt re. Jơ 'nâu, jơ̆ minh tơdrong ŭnh sa tơpă hăm 'nhui ŭnh, 'nhui trôk, păng re tơgĕp đơ̆ng gre kông an. Mă lei jơ 'nâu, inh đei ưh pă pơhiơ̆ na hrĕnh tĕnh kơdâu hlôi kơ hnam wă năm truh tơ anih pơpôi. Inh đei rơih iŏk ưh pă hue tơrŏng. Jơ 'nâu, inh đei rơih khan kơdih gô ưh kơ hli tơdrong truh ayơ, dah mă khan tơdrong tơ anăp ưh kơ 'lơ̆ng ayơ oei răp gô inh tơ anăp. Yua kơ inh lui tơpă khan Kră Yang oei hăm inh, 'long băl hăm 'long jra Ih pơlung inh. Hơri So, chăl 23 trong 4. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih, yua kơ lăm chăl arih 'bĕnh tơdrong truh, lăm dôm tơdrong hli tơtăm, dôm tơdrong kơnê̆ truh, Kră Yang oei ling lang yak hơdai hăm kon. Lăm kơplah jơ kon hli tơrơ 'bơ̆t anăp dôm tơdrong oei truh lăm dang ei, păng wă hue lăng tơrŏng, apinh tơgŭm kon lui gơnang anih Ih. Apinh Kră Yang tơ'blŏk kơ kon 'blŏk khan Ih oei ling lang jơ̆ Tơ'ngla yak hơdai păng chông anhăk kon yak tơ gah anăp. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng bu lăm lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đei pơdrơ̆ng yak lĕch hlôi đơ̆ng minh anih ayơ noh, minh anih, minh tơdrong jang, minh tơdrong pơgơ̆p, minh tơdrong truh ayơ noh wă pơwei tơdrong hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng kơdih, kơ hnam dơnŏ, dah phŏ đei jơ̆ dŏng tơgŭm iŏk tơdrong arih kơdih dah bơngai nai. Na tơdrong arih gah bơhngol lu bơ̆n lei thoi yơ? Đei hmach ayơ oei đei 'blŏk, đei tơdrong hue lăng tơrŏng ayơ mă lu bơ̆n kăl kơ weh yak hlôi hloi kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang wă pơwei tơdrong arih kơ bơhngol kơdih bơ̆n ưh? Năr 'nâu, dah buăl 'bôh kơdih oei đei đom lăm dôm kơ tơdrong hmach păng ưh kơ hiôk đơ̆ng năr brei, lei 'nĕ kơ hăt kơ hli, 'nĕ kơ hrăn kơ hue tơrŏng. Athei kơdâu năm hăm Kră Yang păng rôp kơjăp iŏk ti Sư. Tơpă, Sư gô chông buăl yak hlôi kơ tơdrong so sơ̆ noh păng ăn kơ buăl lăng năm tơ anăp hăm Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.